መርሐባ ብኩም ወደለ ዲብ ሀሌኩም ቀድረ ሰላመትነ ከበቶ ሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለት እብ ድግማን ኩሉ ዓም ወእንቱም ብኼር ዲብ እንብል እግል ዮም ምሴት ዱሉይ ለሀላ አክባር ትግሬ እግል እቅረአኩም ቱ። አክባር ልቀርእ እግልኩም ዐብዱ ዑስማን አና። ሰልፍ ለዐበየ ርእስ ለአክባር እቡ እግል ነአስተብዴ። ወራታት ሐርስ ከረም ዲብ አቅሊም ጋሽ ባርካ ለንቡት ክም ሀለ ሸረሐ። ዲብ አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ ክደመት ሕክምና ዕንታት ልትሰርገል ክም ሀለ ተአመረ። ዲብ ሸዕብ መደረት ወሓይዝ ክምሰል አጅሬት ተአከደ። ዲብ ሜክሲኮ ለትወቀለ ዕልብ ሞት ሕማም ኮሮና ቫይረስ ክምሰል ሰጀለ ሸረሐ። ዲብ አሜሪካ መትባዳል ሓለት ጀው ክምሰል ገብአ ተአመረ። ዲብ ኢማራት ጣቀት ነወውየት ክምሰል ወተደት ሸረሐ። ዲብ ለፋይሐ ክፋል አቅሊም ጋሽ ባርካ ምስል መትአካር ዝላም ብሩድ ለጸንሐ ወራታት ሐርስ ከረም ምን ደንጎባ ናይ ወሬሕ ሳብዕ እንደ አንበታ ሰኒ ልሰርገል ሀላ። ተፋሲሉ ምን መንሱር ዑስማን። እት ፈሬዕ ውዛረት ሐርስ ናይለ አቅሊም መስኡል ዐማር አዝረአት አሰይድ ነጋሲ ሀብተሚካኤል እግል ኤሪና እተ ለሀበየ ሐብሬ፣ እትለ ሰነት እላ እብ ደረጀት አቅሊም 240,000 ሄክታር አካል ቅርጡጥ ወአዝረአት ዜድ እግል ልዘራእ ስታት ጋብእ ክም ዐላ፣ ምናተ እብ ሰበብ ሕማም ኮሮና ቫይረስ ወመትአካር ዝላም ሽብህ ሰበት ተዐንቀፋ እግል ልንቀስ ክም ቀድር ሐቆለ ሐበራ፣ ሐረስቶት እግለ እንቡት ለሀላ ሰእዮብ ለለሀይብ ሒን ከረም እብ ዋጅብ እግል ልትነፈዖ እቡ ምስል ወቅት ልትባደሮ ክም ሀለው ሸርሐ። ሓለት ዝላም እበ ከስስ ህዬ አሰይድ ነጋሲ፣ እት ደነግብ ናይ ወርሕ ማዮ ሕልፍ ሕልፍ እንዴ ቤላ ሸባህ ቅያስ ለዐለት እግለ ዝላም ሐቆለ ሰጀለ፣ ዲብ ወርሕ ጁን ህዬ እብ ተማሙ ወዝያድ ሰር ናይ ወርሕ ጁላይ ዲብ ለፌሓ ድዋራት ክም ኢዘልመት፣ ምን ሳልስ ሳምን ናይ ወርሕ ጁላይ እንዴ አንበተ ህዬ፣ እብ መትመዳድ ወቅያስ ሰእየት ለተሀይብ ዝላም ዲብ ኩሉ ድዋራት ዘልም ክም ህሌት ሸርሐ። ሸዐብ እብ አግቡይ ለመድ እተ ክምሰልሁመ እብ ናይ ብሕታ ወናይ ሕኩመት ትራክተራት እንዴ ትነፈዐ፣ ወራታት ሐርስ ሰርግል ከም ህላ፣ ለእብ ሕኩመት ለትወዘዐ ትራክተራት ህዬ እብ ዐውል ወለለሀይባሁ ከደማት ለሔሰያ ክምተን፣ ሸዐብ ሰእየት ዐባይ ክም ወደ እተን ሐቆለ ወደሐ፣ ዮም ዓመት ላኪን ምስል መትአካረን ወሑዳት ክምተን አፍሀማ። አሰይድ ነጋሲ እት ደንጎባ፣ ዲብ ቀር አፍሪቅያ ለህሌት ሓለት ሜትሮሎጂ ዝላም ከረም እግል ሪም ለቤለ ወቅት እግል ተአተላሌ ሰበት ትትሰኤ፣ ሐረስቶት እንዴ ኢልትሀለጎ አሽቃላቶም እግል ለአተላሉ፣ አስክ እለ ሐርስ እንቡታም ለኢሀለው ህዬ፣ እት ወክድ ሐጪር ዘርእ እግል ለሕረው ምክር ሐቆለ ሓለፋ፣ ዐንበጠ እግል ኢልትረኤ ትሉሉይ መታብዐት ወታየኖት እግል ሊደው አትፋቀደ። እት አቅሊም ጋሽ በርካ፣ እብ ዝላም ከረም ለልትዐመር ሐድ 400,000 ሄክታር ዲብ ለህሌ፣ እት ክል ሰነት ለልትዐመር ላኪን፣ ሐድ 200,000 ሄክታር ክምሰልቱ፣ ምን ፈርዕ ውዛረት ሐርስ ናይለ አቅሊም ለትረከበት ሐብሬ ተአፍህም። እት አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ ክደማት ሕክምና ዕንታት እግል አርሐቦት ወመትናፍዖት ሸዐብ እግል ልዕበ ለገብአ ጅህድ ወአትፋዝዖት ፍገሪት ሰኔት ትትረከብ ምኑ ክም ህሌት ሸርሐ። እት እስብዳልየት ዐሰብ በዐል መቅደረት ዐመልየት ቅርሐት ነርስ ገብሬ ሀይለሚካኤል ዲብለ እስብዳልየት እብ ሕድት መቅደረት ለአንበተ ሕክምና ዕንታት፣ እትሊ ወክድ እሊ ዐመልየት ቅርሐት አሽቃል ናዙር፣ ፍሑሳት ወሕክምና እግላ እንዴ ለአተቃብሎ ለልሳረው ወእንዴ ረግደው ሕክምናሆም ለታብዖ ለከምክም ክደማት ክምሰል ለሀይብ ወደሐ። ዲብ አወለይት ክፈለት ናይላ ሰነት ጎና፣ ዕልብ ናይላ እንዴ ረግደው ሕክምናሆም ለታብዐው ምስለ ናይላ ሐልፈት ሰነት ዲብ ልትመጣወር 100 ምን ምእት ዐቦት ክምሰል አምጽአ፣ 60 ምን ምእት ምኖም ሄኒ ናይ ቅርሐት ወብዕድ ዐመልያት ክምሰል ገብአ እግሎም ለሐበረ ነርስ ገብሬ፣ እንዴ ሸቃ ዲብ መትናፍዖቱ ለትወዘዐ ናዙር ዕንታት ሄኒ 112 ምእተይት ክምሰል ዐባ ወደሐ። ሕክምና ዕንታት ደረሰ እባ ከስስ ሄኒ ዝያድ 11,000 ደረሰ ለሻረከው እቱ ተእሂል ወተፍቲሽ በርናምጃት ክምሰል ገብአ፣ እግለ ናይ ዕንታት ዕጽፍ ለጸንሐ ዲቦም 89 ደረሰ ናዙር ክምሰል ወዘዐ ነርስ ገብሬ እብ ተውሳክ ሸርሐ። በዐል መቅደርየት ዐመልያት ቅርሐት ነርስ ገብሬ ሀይለሚካኤል እት ደንጎባ፣ ዲብ መቅደረት አዳም ወአላት ለትርኤት ዐቦት ዲብ በቃዐት ወአትመሞት ክደማት ፍገሪት ዐባይ ክምሰል ዐለት ዲበ ሐቆለ ሐበረ፣ ክደማላት ዐመልየት ዕንታት ለገብእ ዲቡ ቅረፍ እግል ኩሉ ጅንስ ዐመልያት ክደማት ለተህይብ ሰበቱ፣ ሐል እግል ልትባስር እግሉ ፋና። ዲብ ዮም 30 ወሬሕ ሰቡዕ ዲብ አውለት ለዘልመት ዝላም ድቅብት መሓዝ ላባ ምን ቅያስ ወለዐል ሰበት መላ ዲበ ለሐልፈው አወርሓት ምን ሐር ወአብዕረት ለሰነ ዓግምት እንዴ ቀንጸላ፣ ጸውራ ወደብረት ምስል መጀረብቡ ክምሰል ደመረ ወኪል ኤሬና ሐበረ። እበ ጀሬት ብቆት ዲብ መንፈዐት ሐርስ እግል ልውዓል ለወጅቦ ወሓይዝ ዲብ በሐር ልትከዔ ሰበት ሀላ፣ እግል ልትዐመር ለዐለ እግሉ 1550 ሄክታር ዲብ ብቆት ክሩይ ክም ሀላ እዳረት ምዴርየት ሸዕብ ሸርሐት። እተ ቅብለት መንሸብ ለሀላ 125 መትር ለሪሙ 800 ሄክታር ለለአሰቴ ዓግም ቅንጽል፣ እብ ተማሙ ዲብ ልትደመር 250 መትር ለሪሙ ዓግም ደብረት ሄኒ ናይ 9 መትር ቅራር ዋዲ ክም ሀላ ለሐብሬ ተአፍህም። ሐረስቶት ሸዕብ ዲበ ሐልፈው ሰለስ ወሬሕ መቅደረቶም እንዴ አትመቃርሐው ዓግምት እግል ለአስኑ ኬዋ ምንመ ሰርገለው፣ ለደና ውሒዝ ድቁብ ሰበት ዐላ ዲብ ዓግምት ወሐርሶም መሸርሻር ትርበት ክምሰል ሰበበ እንዴ ሐበረት እዳረት ምዴርየት፣ ሰደይት ማሽነሪ ሻፍገት ክምሰል ለትሐዜ አፍሀመት። እሊ ክእና ዲብ እንቱ እት እዳረት ደዋይሕ ገድገድ ለሀላ ዓግምት እብ ሰደይት ማሽነሪ ሰበት ጠፍሐ፣ እርድ ሐርስ እንዴ ሰተ እግል ልትዘረእ ዱሉይ ክም ሀላ ተአመረ። ስካን ምዴርየት ማይ ምኔ እብ ድዋራቶም እንዴ ነዘመው ለትፈናተ ወራታት ዐማር ሻቁ ክም ሀለው ወኪል ኤሬና ሐበረ። እብ አሳስ እሊ ስካን እዳረት ደዋይሕ ማቅዲ ጸብላ መቅደረቶም እንዴ አትመቃርሐው ዲብ ከጥ ማይ ምኔ ዐዲ ኳላ ምን ዐዲ መርቤ እስክ ዐዲ ቀልቤት እግል መዋሰላት መሻክል ጋብአት ለጸንሐት ጽርግየ አስነው። እምበል እሊመ፣ ስካን እዳረት ደዋይሕ ሻም ቶምቦሳ ምን ማይ ምኔ እስክ ዐዲ ሐንስ፣ ክምሰሉመ ምን ማይ ምኔ እስክ ዐዲ በሓይለ ለነስእ ጽርግያታት ጨበል እግል አስነዮት ለለአዳምዕ ሽቅል ኬዋ ሰርግሎ ሀለው። ብዕዳት እዳረት ደዋይሕ ናይለ ምዴርየትመ ሐቴከ እብ ድዋራ ለትፈናተ ወራታት ወድያ ክምሰል ሀለያ ምነ አካን ለበጽሐተነ ሐብሬ ተአፍህም። አክባር ዐድ እትለ ተማ ሐቆለ መትዐደይት አክባር ካርጅ። ሜክሲኮ፣ አስር አሜሪካ ወብራዚል ሳልሰይት ለትወቀለት ዐደድ ሞት ገሽለት ኮሮና ቫይረስ ለሰጀለ እተ ደውለት ጋብአት ህሌት። ዲበ ዐድ ዲብ ሐቴ አምዕል ሐድ 700 ነፈር ክምሰል ሞተው ተቃሪር ዓፍየት ዲብ ለሐብሮ፣ ዓም ብዝሔ ለሞተው ዲብላ ሐድ 47 አልፍ ክምሰል ዜደ አፍሀመው። እበ ሕማም ዲብ አሜሪካ ሐድ 157 አልፍ፣ ዲብ ብራዚል ሄኒ ሐድ 93 አልፍ ክምሰል ሞተው ተቃሪር ለአፍህሞ። እትሊ ወክድ እሊ፣ ድወል ላቲን አሜሪካ እበ ሕማም ዝያድ ለትዳመዐያ ክምሰል ሀለያ ልትሀደግ ሀላ። እብ አሳስ ለተቅሪር ዓፍየት፣ እብ ደረጀት ዐለም እብ ገሽለት ኮሮና ቫይረስ ሐድ 18 ሚልዮን ነፈር ለሐሞ ዲብ ህለው፣ ዝያድ 685 አልፍ ክምሰል ሞተው ምኖም ሸርሐ። እግለ ሆኖትለ ሕማም ለሰዴ ፍድኢት እግል ትጣወር ገብእ ለጸንሐ ጅህድ እስክ እለ ፍገሪት ርክብት ምኑ ይህሌት። እት ግብለት ምውዳቅ ጸሓይ አሜሪካ፣ ሰለስ አምዕል ዲብ አርወሐት አዳም እግል ልሰብብ ለቀድር ሐፋነት ጀው እግል ትሳድፍ ክምሰል ቀድር ሰብ መቅደረት ሜትሮሎጂ ሐበረው። እሊ ልሸረሕ ለሀላ ማለ 31 ወሬሕ ሰቡዕ ዲበ ባካት 46 ዲግሪ ሰንቲግሬድ ደረጀት ሐፋነት ሐቆ ለሰጀለቱ። እት እንክር ግብለት ካሊፎርንያ፣ ፈጅር ዮም ክልኤ ወሬሕ ሰማን ቅያስ ሐፋነት ዲብ ሐድ 50 ዲግሪ ሰንቲግሬድ እግል ልትወቀል ክምሰል ቀድር ለሰብ መቅደረት ሕቡራም ሀለው። እምበል እሊ፣ ዲብ ገሌ ክፋላት ዩታህ፣ አሪዞና ወኔቫዳ ቅያስ ሐፋነት ዲብ 49 ዲግሪ ሰንቲግሬድ እግል ሊዚድ ክምሰል ቀድር ልትሐበር ሀላ። እብሊ ሄኒ፣ ስካን ዲብ አምዕለ ሐረከቶም መትደጋግ እግል ሊደው ሰብ መቅደረት ሜትሮሎጂ አትፋቀደው። እትሊ ወክድ እሊ፣ ዲብ ብዝሓት ድወል አውሮፓ ሐፋነት ድቅብት ሱድፍት ክምሰል ህሌት ተቃሪር ለሐብሮ። ኢማራት ምን ድወል ዐረብ ናይ ሰልፍ ጣቀት ኒኩለስ ለአሰሰት ደውለት ጋብአት ህሌት። እላ ሸቅላ ሽቢህ እምብትት ለህሌት መአሰሰት ወራታት እብ ተማም ዶል ተአነብት 5600 ሜጋ ዋት ጣቀት እንዴ ነድአት፣ 25 ምእተይ ጠለብ ጣቀት ከርሀበት ናይለ ደውለት እግል ትክራዕ ልስእ ዲባ። እብሊ ሄኒ ሕዲና ከርሀበት ዲብ አርሀዮት ዶር ክምሰል ለህለ እግላ ሰብ ሰልጠት ኢማራት ሐበረው። እሊ ብዝያድ 24 ቢልዮን ዶላር ለተአሰሰ መሽሬዕ ዲብ ሰነት 2017 እግል ልትመም በርናምጅ ክም ዐላ፣ ምናተ እብ ለትፈናተ አስባብ ክምሰል ተአከረ ለሰብ ሰልጠት ሐበረው። ኢማራት ዲብ ዮም 20 ጁላይ ዲብ ጃፓን ምነ ለሀላ መርከዝ እስክ ማርስ ሮኬት ክምሰል ነድአት ለልትፈቀድ ቱ። ለለአካተ ፍዳእ ዲበ ድወል ዐረብ ናይ ሰልፍ ክምሰልቱ ተቃሪር ሸርሖ። እብ ድግማን ኩሉ ዓም ወእንቱም ብኼር። ናይላ ሰዓት አክባር ትግሬ ዲብላ ታምም ሀላ።